Ысхат. Ысхат. Чёпеллеу бу арт кезиуде сагъышлы болуп жюрюйдю. «Энди къарт болгъанма. Жолум да бериден ары жууукъду. Билмей тургъанлай дынгырайып къалсам...» Сагъышыны ахырында бир оноугъа келди. Ол бир-эки жашарын бла юч къоюн кесип, къарт тенглерин юйюне чакъырды. Ала, келе туруп, бир-бирлерине соралла: «Алла, Чёпеллеу неге къурманлыкъ этгенди?» «Биз билгенибиз тюйюлдю, ташатын жугъу жокъ эсе». «Тейри, бу сагъатда бизни элде къурманлыкъ этиу саламеликча жайылгъанды. Чёпеллеу да ёхтем адамды. Ол кеси эллилеринден артха къалмаз ючюн къурманлыкъ этген болур». Къартла жыйылып, къангагъа олтургъанда, Чёпеллеу алагъа билдирди: «Жанларым, кёзлерим, тенглерим, сер Чёпеллеуге кечгинлик беригиз, — деди Чёпеллеу. — Мен сизни ысхатыма чакъыргъанма». Аны тенглери бир-бирге къаралла, къайгъыгъа къалдыла. Керти окъуна аны сер болгъан сундула. «Сиз къайгъы этмегиз. Манга да алай сейирсинип къарамагъыз. Мен сер болсам да, акъылдан шашмагъанма. Мен кесим саулай ысхатымы этерге сюеме. Кесим кёрюрге сюеме. Жетишимсиз заты болса да, кесим эшитейим, аны кесим тюзетейим. Ызымдан тырман этмезча, хар затны кесим жарашдырайым. Артда уа ахлуларымдан, юйдегимден излемегиз. Жаным саулай борчумдан къутулуп къалайым. Хайдагъыз, аллыгъыздагъы хант анагъызны сютюнден халалды. Мени тенгге санай эсегиз, ашны кёрюгюз». Къартла кеслерин къангагъа не бек жарашдыргъан эселе да, ашны кёрюрге кёллери бармады. «Чёпеллеуча алыкъына биреу да этмегенди. Кеси саулай ысхатын этип ким кёргенди? Бу не аламат ишди? Аллах бизге не айтыр? Гюнахлы ишле эте айланады бу Чёпеллеу. Бу тапмагъан хыйланы дунияны башында бир адам тапмаз. Энди не этсин адам? Ысхатын ашайбыз да — адетде болмагъан затны этип, гюнахлы болабыз. Ашамайбыз да — Чёпеллеуню кёлюне тиебиз. Адамны эки аягъын бир уюкъгъа сукъгъан деп, ма быллайлагъа айталла». Тамакълары къысыгъыракъ болса да, къартла бисмилла этдиле. Жылы этден къабып-къабып кёрдюле. Чёпеллеуню ысхатындан ары жыйылгъан кёп сабийлеге юлешдиле. Къартланы ичинде олтургъан жарты эфенди не этерин билмей къалды. Жаны саулай Чёпеллеуню юсюнден дуа тутдурургъа болмады. Къартла уа анга тырман этелле. «Бир амал тап, эфенди тюйюлмюсе?» — дейдиле. Ол а, этер амалын тапмай, этден муштухул-муштухул къаба, кетерге тебиреди. «Быллай затны юсюнден Къуранда не айтыла эсе да, барып бир къарайым», — деди. Къартла аны Къуран окъумагъанын да, айтхан сёзлери бу тюрлю ишден къутулуп кетерге сылтау болгъанын да билдиле. «Хыйлачы эфенди сылтау тапды. Биз а не этейик?» — делле къартла. Анга жууап этгенча, Чёпеллеу, тенглерини къатына келе келип, тиледи: «Ашагъыз, маржа, ашагъыз. Не жетмегенин да кесиме айтыгъыз. Сизге ыразы болгъанма. Аллах да разы болсун. Энди мен Аллахны да, сизни да аллыгъызда борчумдан къутулдум». Къартла бирем-бирем, къауум-къауум чачылышдыла.